Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, demu mien kite kelem ni wan acara Keberni Gayo. Kelem ni, i studio ni kite cube cerite-cerite dalam kaitan dengan Islam dan globalisasi. Ini kite anggap penting dan kite dor merasa penting sana si kite cerakan ni, kena hana, karena berhubungan urum globalisasi, arti dunia si gere mubatas. Ari sisi len, kite sebagai seorang muslim atau orang-orang yang beragama Islam, tentu saja wan denie tanpa batas ni turah ara hal si turah kite sikepi, ara hal si turah kite betihi, sehingge kite i wan murip ni gere salah langkah, kemudian sawah ku tujuan urum benar. Kena oya narasumber si nge geh ku studio ni, ini adalah Dr. Sulaiman Ismail. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Dr. Sulaiman Ismail, M.Ag. Bapak ni sebagai dosen i IAIN Cot Kala, alhamdulillah, sawah ku Banda Aceh ni. Kemudian, insya Allah, kahe terminggu kite bebewente urang Gayo si Banda Aceh ni, kite aran maulid i asrama haji. Insya Allah, Bapak ni ken penceramahte kahe cerite-cerite kite tentang kune apakah maulid Nabi atau agama dalam kaitannya dengan globalisasi. Kena oya ama-ama, ine-ine si ara i umah bewene, perasaanku enti wa uet kite ari arap ni TV, kite tonton renye, sehingga diskusinte kahe mujadi lebih berkembang, mujadi lebih maju. Bohmi, Pak, kite sebelum geh si menelpon ni, Pak, ge. Kite cerite-cerite mulo ini ke berhubungan lagu judul si kite buh ni adalah Islam dan globalisasi. Jeroh. Arti ari sisi len ara kite ni sebagai seorang muslim, kemudian denie ni berkembang renye, Pak, ge. Benar. Ini mungkin sebelum kite bercerite tentang perkembangan Islam ni, ke pertama sekali kite bercerite mulo tentang Islam a sendiri atau muslim a sendiri. Cube mungkin gambar Bapak mulo secara umum cube, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alad dina ribatan matinan baina qulubil mu'minin, wa amarana bil ittihadi wat ta'awun, wa nahana 'anit tafarruqi wat tanazu' fi kitabihil mubin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Pertama, segele puji urum sukurte ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala nge nosah ku kite kesempatan murip i dunia ini sebagai terminalte menuju ku alam si abadi, yaitu akhirat si kekal baka. Was ni kesempatan ini, kite male berbincang-bincang berkenaan dengan unsur-unsur kekuatan muslim dalam menghadapi era globalisasi. Ini male kite sawahan. Kami merasa ini sangat penting karena kite ini umat i atas ni dunia ni muripte gere mokot. Muripte kejep we. Jema si paling mokot umure i dunia ini termasuk Nabi Nuh. Nabi Nuh ni umure 1000 tahun. Ya. Si paling mokot. Oh ya, si paling mokot. Ya. Nah, jadi sedangkan 1000 tahun ni, ike kite bandingen urum lo akhirat, ya. Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'uddun. Sesungguhnya sara lo i akhirat, ibanding urum lo muripte dunia ini adalah 1000 tahun. 1000 tahun. Ya, jadi tentue i denie ni kite paling-paling besilo umurte 100 tahun. Ya. Jadi oleh karena oya sangat-sangat singket. Jadi dalam hal oya le, muripte denie ni si singket ini, kena ke kire enti lale, enti kite lale ken denie ni. Karena ara unger ni pepatah, kite gere nguk lale, ya. Ara deba kite ni, dunia melulu, akhirat ditinggalkan. Akhirat melulu, dunia ditinggalkan, kene. Deba dunia melulu. Soboh nge ninget ken dunia bese. Ya, sawah ku nome. Sawah ku nome. Ya, bese we porak lo, bese we i empus, muninget pelin kin dunia. Ya. Hana kite pikiri, oya ne dunia, dunia, a deba. Ara deba ne, oya pe gere nguk. Akhirat melulu, dunia ditinggalkan. A pe gere nguk, gere jeroh. Ya. Akhirat melulu, kite taringen dunia, kite renye gi beteduh namat tesebeh kene i mesgit, oh. Sedangkan kurente gere dedek. Gere masap. Gere masap. Ini pe gere pas tu, ya. Ya. Jadi, si pase ne, oya le unger ni Tuhen, "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Ya, si benare. Carilah kehidupanmu untuk akhirat, kene. Dan jangan kamu lupakan, enti lupen ko murip nasibmu i dunia. I dunia, ya. Enti sibuk kite pe i mesgit, gere neh berulak ku umah. Kekanak ni gere neh besekulah, gere neh bengaji. Ya. Kerone pe gere neh bejerang i umah. Gere moros. Ya. Kune ini? Nah, ini maksude. Jadi, oleh karena oya dalam uripte ni, ini penting kite, apalagi kite i tengah masa globalisasi besilo ni murip. Globalisasi ni arti dunia ni kucak. Ya. Global. Ke tengahna kite beluh ku Mekah, ino, ino. Berbulan-bulan. Pien bulan tengahna, Bapak, sawah 3 bulan ke? Ya. 3 bulan urum kapal lut. Oya jema si male naik ku haji, jema si njulen nge mongot-mongot. Ipongoti. Ipongot, ino, ino, bese. Nge dada-dada bese, selamat, selamat bese. Iya. Bese wa jema si beluh ne pe. Ulak die kami ni. Waktu ya. Jadi, ya mungkin, Pak, ge? Arti ke kite engon lagu seni ke ara si menjadi pembicaraan di Aceh ni, ke misalnya ara Baitul Asyi. Ya, betul. Mungkin lagu ini pake ni beluh ku haji jaman a, dan kiset ulak kena berbulan-bulan ke, betul, boleh jadi taring mengaji ke, boleh jadi lagu ya, Pak, ge? Boleh jadi. Jadi oya pe sebagai Sayyid, hana, Habib Bugak, ya, jema kite ari Aceh ni, dapet nos hana gerale usaha i ho, ya, perlu kite doan buge-buge oya pe osah Tuhen hana gerale pahala, ya, kena sawah selo ni dele pedi nge ibantue jemate ni. Ya, mudah-mudahan oya pe osah Tuhen. Jadi ini kusawahan ku kite, para pendengar, pemirsa si ara i arap ni TV masing-masing, bahwa hana kekuatan Muslim menghadapi era globalisasi ini. Karena era globalisasi ini betul-betul ngeri kite. Ike tengahna kite engon kekanakte gere berat tantangan. Aku ninget aku, waktu aku masih kucak tengahna, ya, i Bener Lampahan. Oya tiap kelam ngaji. Yu mahu ken an, in, un, ban, bin, bun, bese. Iya. Yo, a, an, na, buat, na. Anakum, banakum. Anakum, a, o, nakum, u, nakum, bese. Iya, iya, oh, bejangin. Oh, jaman dulu, bejangin. Oh, iya. Aminan, baisan, bese. Oh, hana abu tausi jai khahu dauzi kene, bese lah. Iya, iya. Jadi oya le, besilo ni kena ini global, no? Iya. Kite ni nge mulai siaran hana yoyo, apalagi besilo ni, ini besilo ni haji matu ini, ini ya, ngan kamil, ini. Ya. Hana geral ini. Ini alat canggih, nah. Telepon, ini TV, Android. Ke bahasa kite Aceh nguk tipe kene. Ini nipu kite ni mera. Hati-hati ya, gere nguk itekaran oya pe. Ya, ya, gerah pandi-pandi. Jadi, dalam rangka menghadapi globalisasi ini, ekonomi dunia pe nguk sawah ku kite ni. Ya, besilo contoh ya, misalnya. Ini kite sawahan kejap ni, hana gerale unsur-unsur ini. Pertama sekali, misalnya, ke kite ni tentang ekonomi, misalnya. Ya. I deret lagu awal Thailand, bese ge? Ya. Lagu durin Thailand, ino kul bese. Oh. Ya. Geng kite ni, durinte ni gere berurus. Nge isuen datu muyang tengahna. Oya wa. Datu beru tengah ya itaringen i ho ya. Nge isuenne. Oya kite piut ni besilo gere suen laen. Jadi wahne pe nge kerdut-kerdut. Ya. Nge kucak-kucak. Jadi di pakea i Thailand, durinne gak me. Ya. Durin hana gerale, montong ke gerale ya. Jeroh ya, mal ya durin. Ya. Sara durin pe nye 80.000. Kite ni ke murah. 20.000 pe. 20.000 pe nge nyesal jema beli, ya kan? Oya ini maksud, ike kite gere pane bersaing was ni globalisasi ini, oya kite ianut ni arus globalisasi. Ya. Nah, jadi ini kusawahan ku kite bebewente bahwa hana kekuatante menghadapi era globalisasi. Si turah kite siapkan. Si turah kite siapkan. Pertama sekali, quwwatul iman. Nah, ini pertama sekali. Ya. Quwwatul iman ini arti kekuatan iman. Nah, kekuatan keyakinante ku Allah, ku Tuhan. Ya, yang pertama. Ini Tuhan berfirman was ni surat At-Taghabun ayat 11. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. "Wa may yu'min billah yahdi qalbahu." Barang siapa yang beriman dengan Allah, niscaya akan ditunjuki hatinya. Inilah pertama sekali. Jadi kite ini harus hana gerale basa kite menyuen. Ya. Isuenen iman ne ku was ni dede. Ku was ni dede, ya. Isuenen iman ne. Oya, ini nyuen iman ini, ino, ino tugas berat ini, Bapak. Kira ke? Dan perlu proses ini, gitu ya? Perlu proses. Nyuen iman ini, ya, ini. Pertama, sebenarnya kite ini nge mehne Islam, Muslim, ya, Muslim. Kune kite mendapatkan Islam. Mendapatkan Islam ni roa carae. Ya. Pertama secara keturunan, secara kelahiran, ya, pertama. Artinya, begitu lahir kita menjadi Muslim. Ike amante ini Muslim, inente Muslim, ya, menikah secara Muslim, secara otomatis anakne nge Muslim. Nah, jadi boh mi, ini, sejep, Pak. Boh mi, ama-ama, ine-ine sudere serinen bewene, nampake naru ceritente, kena oya kite male beri kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.